Juon ri kwōj. Ij kien kain armej rej tōn im ej er taṃwe, ak joḷọk e, ak ikkure kake. O ña ij ba ñan kwe ke, kwōn keep up. Jab baj inepata. Kwōn baj kakajoor eok jidik. Kwōj jiba ñan men jeḷā ba, bar kea wōj ḷọk ḷalem. Kwōn enaaj bajjek. Ejjab men in wōt. Kwōmaroñ kappok jekkan, joñan an baj lañ. Elukkuun lañ, kūro, ṃōṃō, bwebwe, ekwe, lo iaḷ kaṇe. Ejjab ḷōṇe wōt, elukkuun lañ. Wōn kwōban baj lo ebwijin ḷọkjeṇ ḷōṇe ke, ej joñan ḷọkatu ḷọkjeṇ ḷōṇe. Kōnke ta, jerbal. Kwōmaroñ bar jerbal le, kwōmaroñ bar jerbal. Ejjab ḷōṇe wōt emaroñ jerbal ñan kōmiro. Kwe kwōmaroñ bar jerbal. Kwe kwōn jab bar ba, ḷōmān ke ta, babe, honey, kwōj aṃ letok wōṇāān kain eo, kain eo. Kwōn jerbal bwe kwō ḷak baj kōṇaan juon men, kwōj make kōjerbal your own damn money. Ak ñe rej wōj ñan ḷōṇe, bwe ta ḷōṇe? Oho, ke ta. Bwe kōnke rainin ej ḷak men in kamej. Kwō kamej. Im ejjab jerbal. Ke kwōj ba ñan kwe, jerata. Big jerata kadede ñan kwe im baaṃle ṇe aṃ. Elukkuun useless ñan baaṃle ṇe aṃ ñe ejjab jerbal. Ṃool ke men in? Ṃool ke ta. Kwōn ja single lo iiō in. Kwō ḷak baj tata ñan ri neem. En jeḷā ren bother eok. En jeḷā ren bar kabbōṇōṇō eok. Iññā. Kwōn move on. Im jab rein ñan e. Ex eo ṇe aṃ bwe eṃōj waste your time. Im eo ke? Iññā. Iññā. Kōnke eṃṃanḷọk kwōn tōn jikuuḷ. Bwe en dedeḷọk aṃ jikuuḷ. Kwō ḷak baj kōṇaan juon men. Ak etal ñan juon jikin. Kwō ṃoot. Kwō single. Im ededeḷọk aṃ jikuuḷ. Ejjeḷā renaaj bother eok. Ak ñe ewōj ñan men kaṇe iaan laḷ in. Jeḷā. Ña ke ikar bar mour rot kaṇe. Im iḷak make kajikuuḷ eō make ke. Eñe, kwōmej lo wōt. Eṃṃan aō mour, ijab inepata, ña ij jikuuḷ, ṃōttan wōt ak kadiwōjḷọk. Etal bwe ñāāt in imaroñ kadiwōjḷọk ḷọk. Maybe imaroñ kiin wōt.